رووژە عراقی دیموکراتی، رووژە جوانترین رووژە ئەرا ناوڕاس وڵاتی خوەمان. لەی ملەتە بایەتە دەربچد دەنگ خوەی بیاد ئەرا خاتر وڵاتی خوەمان. دەنگ خوەد، دەنگ من دەور فرە گەورای هەسی لە ناوڕاس ئەی وڵاتە. کە دەنگ خوەد بایەتە باد دەنگ بیاد، حکومەتی خوەمان چوار ساڵە ئەی حکمە گرێد ئەرا خاتر ئەی وڵاتە، ئەرا خاتر ملەتی خوەمان دەربچن دەنگ بیەن. هیزە ئەمنیەگان دەورگرد گشت قوتابخانەی گردنە ئەرا خاتر ئەو کەسە یارو تیاد دەنگ خوەی داد. لیان دەنگ خوەد و دەنگ من وتیمنەی موهمترین و گرنگترین چشتە ئەرا خاتر ئەی وڵاتە. گشت ساڵ ئەو چوار ساڵ بایەتە دەنگ خوەمان دەنگ جوانی بوود ئەرا خاتر وڵاتی عراق، ئەی وڵات خێر و بەرەکەتە.